السلام علیکم نی میریو بیبیو تے بھینو، کی حال چال جے؟ اج تہاڈی خدمت چ لے کے حاضر ہوئی آں سفائر برانڈ دا سوٹ۔ تے آ ویکھو، ایہہ قمیض دا کپڑا سی تے ایہدے چ میں ایڈی سوہنی فراک بنا چھڈی اے کہ پاؤ گیاں تے پتلیاں لگو گیاں۔ تے ایہہ فرنٹ سائیڈ دا تے ایہناں نے ایڈا وڈا پیچ دتا ہویا سی، میں بڑے سوہنے ستھرے طریقے نال لوایا تے ایڈا سوہنا ایہدا میں گلا بنایا۔ ایہہ اتے یوک بنا کے تے فیر بنایا۔ ویکھو، ایڈا سوہنا فرنٹ تے پیچ سی تے پچھلے حصہ ایہدا ککڑی دے پونجھے طرحاں کھڑا کھڑا رہنا سی۔ تے میں پچھلے حصے تے بڑی سوہنی لے کے لیس لوا لئی تے لیس میں پٹھی رکھ کے لوائی، جیویں اگے کٹاں بنے سی اوویں پچھے بنا تے۔ آ فیر دوپٹہ سی تے پریشان ساں، ایہدا میں کی کراں؟ تے بھائی نوں آکھیا، "پھڑو بھائی، دوپٹے نوں پیکو کر دیو۔" تے پیکو کیتی تے میں آکھیا، "بھائی، آہ کی کر چھڈیا ای؟" تے کہندا، "باجی، ایہہ دندیاں آلی میں پیکو کر دتی اے۔" تے پیکو تے سوہنی کیتی سو اوہنے۔ تے نال میں، کی کہندے نیں، ایہدے ستھن وی سیتی ہوئی سی تے جیویں دا دوپٹے چ بارڈر اے، ایویں دا آہ قمیض دے اس سائیڈ تے بارڈر سی۔ شلوار وی بڑی سوہنی میں سی لئی تے ایہنوں ہن میں کرنی آں ویکھو پاسے۔ تے آہ دوپٹہ وی تہانوں وکھا چکی آں، ایہنوں پاسے کر تا۔ تے ہن قمیض تہانوں میں وکھانی آں کہ قمیض دا 2.5 میٹر دا کپڑا سی تے 2.5 میٹر چ میں فراک کیویں بنائی۔ اتلی میں باڈی کر دتی علیحدہ تے تھلے اگلا پچھلا قمیض دے لے کے قمیض جنا میں گھیرا کڈھ لیا تے فیر باقی دا جیہڑا کپڑا بچیا اوہدے سائیڈ تے پائے میں پینل۔ فیر وی مینوں لگا کہ ہالے تھوڑا اے تے فیر سائیڈ دے اتے ہور کوئی 4-4، 5-5 انچ دیاں میں جیہڑا چوڑائی دے وچ پینل پا دتے۔ تے ایہہ بڑا سوہنا ایہدا 50 انچ دا گھیرا بنیا، یقین کرو، کھلا ڈلا۔ تے جیویں اگے کٹ سن اوویں دے پچھلے کٹ بنوا تے میں، لیس جیہڑی اے الٹی رکھ کے لوا کے۔ آ گلا وی ایڈا سوہنا ایہدا میں بنایا۔ آہ نکیاں نکیاں وچ تن لائٹاں وی لائیاں ہوئیاں۔ آہ موریاں ہوئیاں ہوئیاں۔ فیر باہواں دا جیہڑا اے اوہ چوڑائی گھٹ سی تے چوڑائی واسطے میں ایڈا سوہنا ایہدا ڈیزائن بنا دتا۔ یقین کرو، پاؤ گیاں تے دعاواں دیو گیاں۔ بڑا سوہنا ڈیزائن تہانوں میں دکھان ڈئی آں۔ انج کر کے سوئی دی مدد دے نال میں نکے نکے موتی جیویں گلے چ لائے سن، اوویں رکھ کے میں پوری بانہہ دے اتے انج کر کے آہ موتی لائے تے آہ جیہڑا مینوں ایہدی بازوواں دے وچ چوڑائی وی مل گئی تے ڈیزائن وی بڑا اعلیٰ بن گیا، سوہنے طریقے نال، ستھرے طریقے نال، ماشاءاللہ۔ یقین کرو، میں پایا تے میرے تے رشتے دار جنیاں ویکھیا، سڑ بھج گئیاں۔ تے انج دے کپڑے پاؤ تے یقین کرو کہ تہانوں پچھن گیاں کہ آہ سوٹ کتھوں لیا ای، آہ ڈیزائن کتھوں بنوایا ای؟ آ ویکھ، کڈا چوڑا ہو گیا میرا تے ایڈیاں سوہنیاں تتلیاں بن گئیاں۔ گلے دے وچ وی انج ای موتی لگے ہوئے سن۔ تے آہ ویکھو، میں پایا تے میرے تے بندے نے پروپوز ای کر چھڈیا مینوں۔ آہ ویکھو، ڈیزائن کڈا سوہنا۔ تے میری ویڈیو ویکھن واسطے لائک تے چینل نوں سبسکرائب کرو۔